Yaitu menikahkan anaknya, moponika, ya. Kemudian diawali dengan dutu. Apa namanya? Buah-buahan itu, dutu, ya. Tolobalango. Tolobalango. Iya. Nanti kita akan saksikan lewat persembahan Tuja'i Moponika dari SMA Negeri 1 Mootilango. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi ju. Toduwolo. Bolo tabi-tabi lamiyatotiya talu-talu mayi ode halipa lo lipu botiya, de tuwan imam, pogawai sara'iya, wujudu ode olanto wutata utoliya. Tingga bo to sa'ati ingonti botiya, tuhata amiyatotiya debolo ma'o ijiniya hile ma mokauli molo'iya, tingga wonu ma ijiniyalo, lo'iya tanu ma tumulalo. Alhamdulillah wa syukurillah, to sa'ati ingonti botiya, ito ma ohila mohile ijini molomulo molo'iya, tetoliyo ito ma toduwolo, didu'o bubulo u pontolo. Tabi. Jo, alhamdulillah wa syukurillah, to sa'ati ingonti botiya amiyatotiya ma yilo'otoduwo dalalo u ma mowali ma'o polenggotalo. Bo tomomoliliyo poma'o leto, to sa'ati ingonti botiya amiyatotiya donggo ohila mopopasito diyanuhe lo lenggota lo adati, wonu olanto to Limutu utiya tonggu lo ulipu. Wonu olanto to Limutu Hulontalo utiya a'ato dalalo, wonu olanto to Bone Bolango tilanggulaliyo adati lo timamango. Wonu didulu bubulo wawu pontolo tanu ma ohila popohadiriyolo. Tabi. Toduwolo. Tabi ju, tanu ma popotolimolo. Toduwolo. Tabi ju, jati sipati, donggo potouli tambati. Toduwolo. Alhamdulillah wa syukurillah, to sa'ati tiya to owoluwo lo adati lo mongotiyombu to mulo tilanggulaliyo adati lo timamango tuhata ma losampurna ma'o. Tetoliyo amiyatotiya wonu de u ma ijiniyalo tomimbihu po'adati, ukilati adati tanu ma ohila popotupalo mayi. Toduwolo. Tabi ju, donggo motouli. Tabi, ma toduwolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salamu wawu salamu, salamu lo wunggumiyo idigamu, idigamu ilisibati u mayi lopomulo mayi lo adati, adati lo hunggiya ma yiledungga mayi, ma tilumapalayi, odelo popobotula buwayi. Adati lo hunggiya ma yiledungga mayi, ma tilumapalayi, wahu botulo pomayi, botulo pomayi odiya, wumbato ma losadiya, wolo banta muliya, wubato ihadiriya, mosakusi janjiya lo u tinggayi utoliya. Bangi wawu bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi mota to dala, podapata pohantala, tapahula bilotala, wolo hungo lo ayu sagala, adati ma tile-tile, didu boli pohinggi-hinggile, tuwoti layi modile. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisimila mopodutu, payu lo Hulontalo Limutu, dutuwolo to wombato, ma lohitaluwa bubato, woluwo u tala ma'apu, dipo binggila bantala. Pindah di sebelah dulu semua. Semua pindah di sebelah. Jangan babakar. Ah, sini aja. Ya, masih, masih, masih. Ah, sini. Ambil, ambil. Terus. Kiri, kiri, kiri. Bolo tabi, tabi lamiyatotiya talu-talu mayi ode halipa lo lipu botiya de tuwan imam pogawayi sara'iya wujudu ode olanto wutata utoliya. Amiyatotiya ma tilumapala wolo u mayi po'ilalo ilongoatayi dalalo tuhata ma'o ijiniyalo. Hihile u ma mokawuli molo'iya tomimbihi po'adati u ma lohipapariya to taluliyo lo ta hehadiriya. Tabi. Toduwolo. Alhamdulillah wa syukurillah to sa'ati tiya amiyatotiya ma yilo'otoduwo dalalo u ma mowali ma'o polenggotalo. Bo to momoliliyo poma'o leto, to sa'ati ingonti botiya mopiu moma'apu po ta odelo amiyatotiya to popoli meyalo to kila wawu kawuli lo ta odelo amiyatotiya to dudungohu, meyalo ma'o to bibilohu wonu woluwo u dila opiya uwito u donggolo ma'apu-ma'apuwo lamiyatotiya wutatunto utoliya. To sa'ati ingonti botiya amiyatotiya wonu ma'a tala to lo'iya potinguli de rahasiya, wonu ma'a tala to nona'o tinepo wawu tombula'o, bolo tala to bahasa mohile potunu wawu potuhata monto olanto basarata, de'u ito basarata huidu mowali data ongala'a ma lohitanggapa. To momoliliyo poma'o leto, pe'enta po amiyatotiya mopotalu mayi lo ma'apu, ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongotiilo, ma'apu to mongotiyamo, ma'apu to mongowutato. Ta ilohima ilohulato to jamu ma lolopato to dula ma lolinggato. Dipo bolo ma olingangato, amiyatotiya donggo yiluwa-luwa bako, de'u ma yilelapato de'uwito yilomonggato. Yilomutu mayi pangato to dala medipulato to duhi metangato, de'u ma yiledapato to tudu lo wombato to wolota lo mongotiilo mongotiyamo wolo mongowutato. Bisimila amiyatotiya pormisi molo'iya to adati dilapato, siladiya u siladiya dilapato mayi to tudu lo wombato. Bisimila molomulo adati lo umulo lonto tiyombunto to mulo u ma heli-helidulo adati lo tonggota. Bo u ngopilopota to u duluwo lo tonggota adati lo lingguwa lonto tiyombunto tiuwa bantala wawu tahuwa. Dahayi mohilayuwa mohala'a mohumbuwa odelo tibapunto puluwa. Tomilito dilinggata adati hidapata, dilinggata tomilito adati to bulito. Ulipu yilongaturu du'a o umuru, to banta dua nuru hente du'a posukuru. Tile nilama tile tapahu hu'u-hu'u yilolapa, de'u tiya ma momata ma mayi mohutu masa to talu lo ta dadata. Tonggu isikayini dingo maharu dilepito to uwabu tomilito watotiya wawu ito ta ilopodutu lo dilito, de'u ma ito-itolo ta pomitu momitolo lipu tonggu lipuwolo adati ma popotolimowalo popoto'opuwolo, tabi. Alhamdulillah wa syukurillah moduliya mola taheliyo to sa'ati ingonti botiya. Ito wutata utole ma lopoto'opu diyanuhe lo lenggota lo adati lo mongotiyombu to mulo. To sa'ati ingonti botiya bisimila amiyatotiya mohumbuta mola lo'iya lo adati dilapato, siladiya u siladiya dilapato ma loto tudu lo wombato. Tanu bo donggolo atu-atupato tuhata donggo pi'itoyi ato olanto pulutato. Ode sarata mopo'opatato to sa'ati ingonti botiya, ito wutata utoliya hihile u donggolo mopopohadiri pomayi wakili, ma mayi motihulo'ayi to tili, ma mayi polimowalo adati lo Suwawa Limutu Hulontalo, ma mayi hanta-hantalo meyalo mo'otanggu dalalo, ta'ubiyo yinggi-yinggilalo wawu tanggu-tanggulalo uduwa ma wametalo, tabi tanu motoduwolo. Adati dilapato hedutuwa to wombato tuhata sanangi ta odelo ito wutato amiyatotiya ma ohila mohingato. Bisimila mohingato adati dilapato hedutuwa to wombato to bohulo hingatiyo o tonggu to tauwaliyo. Bahasa tonggu lo wunggumo tuwoto u lomayi lotitihelumo yilopotuwawu dulungo walo-walode yilo toyungo. To sa'ati ingonti botiya amiyatotiya ma mopotolimo lo hilawo molingo. Mayi utiya o kati-kati, kati lo martabati, kati lo adati de'u yilowali pake-pakati to dingo wawu sarati olanto jama'ati. To sa'ati ingonti botiya amiyatotiya ma mopotolimo lo hila ihilasi. Utiya o maharu Eya ma loto talu batanga wolu-woluwo monguli ma'o lo u diyalu utiya mayi ohihito to sabongi minya moyito monu mo'embito. Mayi utiya o tapahula, tapahula lo wuhuwa to tapalu lo buluwa bakohati utiluwa. U boli monu to mongobuwa monu tio tutuwa. Tapahula ma lotilani to baki lo molalani, tunuhiyo minyawangi, minyawangi tunuhiyo o cipu o sajada wawu o Qur'aniliyo. Tu'udu cipu pi'ipomakeliyo, sajada pi'ipohumbatoliyo, Qur'ani pi'ipongadiliyo, bo dila bolo ma'a pitahuwaliyo. Wonde bolo ma'a tahuwaliyo diyalu hunaliyo wawu diyalu pahalaliyo. Deteto oli o luhuto o gambeleliyo, tembe o taba'aliyo, limu o nanatiliyo, patodu o langgeliyo, tumula to pulitiyo. Adati, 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 ma potolimolo, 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 tuwangiyo ma mowali longgololo. Tabi. Toduwolo. Alhamdulillah wa syukurillah, to sa'ati tiya to owoluwo lo adati lo mongotiyombu tomulo adati ukilati ma losampurna ma'o, ma lotolimowa ma'o. Teto amiyatotiya wonu uma ijiniya lo tomimbihu li bule yinti tila'i tanu ma'a hila popotupalo mayi. Toduwolo. Tabi ju, donggo motouli. Toduwolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banta hulawa lo data, wangodu lo ilomata, hiwuluwa hiwolata, hitimenga hidapata, banta malo toduwolo, molahu motuhutolo, pange wawu pango, pange ilohuta'a, pango ilotihula, li banta hulawa linggula, wali li mato lo dula, wombu li tolangohula, hulawa detilihula. Ami tilotiyamo, yilaheayi tiliyango, bilanggalo ilalamo, biluhuto ilamango, to banta paya-payango, pakeliyo motilango, bitu'iyo ngango-ngango, tilipiloyi to etango, molayowa modiyambango, banta tupalo mayi, tupalo mayi to dutula, taluhu wawu buluwa, umalo liyatuwa, lotutayi lopopalo, de yilohe hintalo, ode timo ipitalo, ode pini bubo'alo, ode tomula popalo, ode hulawa putalo. Lengge ahi motiyale, talu himbu'i bungale, wali lo binte lolale, talu depo timbuwale, lipu duluwo lumale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, to lipu duluwo tiya, malo mayi to ladiya. Bangi wawu bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi mota dalalo, donggolo pona'owalo, li bule yinti Limutu Hulontalo, ma mayi tupa-tupalo, to'u dipo yilobotulo, salamu ma pilopomulo, to'u dipo yilobotulayi, salamu ma pilopomulo mayi. Bisimila moli'alo, li bule yinti Limutu Hulontalo, ma mayi tupa-tupalo, to milango potupalalo, to pintu potuwotalo, wahu mayi timamangalo. Tabi. Ito tilotiyamo, ilaheayi tiliyango, bilanggalo ilalamo, biluhuto ilamango, to banta paya-payango, pakeliyo motilango, bitu'iyo ngango-ngango, tilipilayi to etango. Banta payi bulayi, otile-tile pomayi, timile potuwotayi, tuwotayi odiya, kadera malo sadiya, wolo banta muliya, bubato ihadiriya. Tabi. Bulayi lenggelo mola, dila polenggela lato, mo'ango talabu'ato, tolitihu modipulato, balataliyo wopato, ayitaliyo molanggato, boli olale tanga-tangato, to tahuli li papamu, langgadiya li mamamu, pintu uduta'amu, mobotulo mosalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bule yinti humolo, ito malo toduwolo. Mayi motitihulo'olo, to pu'ade wajalolo, de'u ma hulo-hulo'o, adabu tilo-tilo'o, bubato to hulo'o. Tabi ju. Tabi ju. Bolo tabi, tabi, tabi lamiyatotiya talu-talu mayi ode halipa lo lipu botiya, de tuwan imam pogawayi sara'iya wujudu ode olanto wutata utoliya. To sa'ati ingonti botiya amiyatotiya, de'u yilowali huhuluta lo utoliya ma lohuhulo'a titiliya, banta-bantalayi po'ota wawu ma'alumu ode halipa lo kampungu, de to owoluwo lo adati lo nikah lo banta lo tuwali mohuwaliya uteto uteya-teya wawu uteto tuhata ma losampurna ma'o, ma lotoyinuta ma'o, ma lolimomota ma'o. To sa'ati ingonti botiya amiyatotiya moma'apu, ma'apu, ma'apuwo lamiyatotiya. Huhulo'a ma'o alolo, bo salawati Nabi ma popomulolo ode Nabinto, Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sekian dari kami, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.